อยู่กันมาหลายปี ก็บ่มีปัญหาเรื่องเงิน บ่มีเรื่องปัญหาเรื่องเงิน บ่มีว่าอยากจะไปเฮ็ดงาน อยากจะไปหางาน อยากจะไปเฮ็ดงานข้างนอกที่อื่น บ่เคยได้ยินมาเลย แต่วันหนึ่งผัวนี่บอกว่าอยากไปทำงานข้างนอก อยากไปหาเงิน อยู่บ้านมันบ่มีเงินใช้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะ ฐานะครอบครัวก็บ่ได้ลำบาก ถามว่ามีเงินใช้บ่ ก็มีเงินใช้ ก็มีรายได้เข้ามาครอบครัวอยู่ตลอดเวลา เข้ามาในครอบครัวทุกวัน ความเป็นจริง แต่เมื่อผัวอยากจะไป เมียก็ว่า เอ้า ไปก็ไป แต่ข้อยไปนำบ่ได้ เพราะว่าข้อยต้องดูแลลูก ลูกหลายคน สิฝากให้แม่ดูแลให้มันก็บ่ได้ ผัวก็ว่าบ่เป็นหยัง ข้อยไปหาเอง เมียก็อยู่บ้าน พอเงินเดือนออกก็ส่งเงินมาให้ใช้ มันดีคือหยังนี่ มีคนหาเงินให้ใช้ ผัวว่าเนาะ ก็โอเค ตกลงกันแล้ว ผัวก็เดินทางไปทำงาน เป็นโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเมียก็บ่รู้หรอกว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสอิหยังจั่งใด ผัวก็บอกว่าเพื่อนหางานให้ ตอนนี้มีงานทำแล้ว ถ้าไปก็ได้ทำงานเลย เอ้า อยากไปก็ให้ไป แต่ความเป็นจริง ผัวเนี่ย มีความในใจแอบแฝงอยู่ก็คือ ไปทำงานเพื่อจะไปหาสาวที่คุยกันทางโทรศัพท์ คุยกันมานานแล้ว นับเป็น 3-4 เดือนแล้วเด้ ที่คุยกัน เมียบ่เคยฮู้ แล้วทีนี้ก็เลยอยากจะวางแผน ก็เลยอยากจะไปอยู่ทำงานใกล้ชิดกัน ประมาณนี้ ซึ่งก็บอกสาวคนนั้นว่าตัวเองนี่โสด บ่มีไผ ก็เดินทางไป ได้ทำงานอิหยังเป็นปกติดี คนที่หางานให้ก็คือคนที่คุยกันนั่นแหละ ไปถึงก็ได้ทำงาน เดือนแรก เดือนสอง ก็ส่งเงินมาเป็นปกติ ส่งเงินมากลับบ้านมาให้เมียได้ใช้ เมียก็ว่าดีใจ อย่างน้อยผัวก็ส่งเงินมาให้ใช้ รายได้จากทางครอบครัวที่ตัวเองอยู่เนี่ย ก็พอได้ใช้ ก็มีรายได้ทุกวัน เพราะว่าอยู่บ้านก็ลักษณะแบบเปิดร้าน เป็น ร้านขายของชำ มีทุกอย่าง ก็ถือว่ารายได้ในแต่ละวันก็คือหมายถึงว่ามันมีรายได้อยู่ แบบผัวไปทำงาน ผัวก็ส่งมาให้ มันก็เป็นแบบมีรายได้ทางอื่นอีกจั่งซี้เนาะ เมียก็ว่าโอเคนะ ลาวอยากไปก็ลาวไป ตัวเองก็อยู่บ้านดูแลลูกไป ความคิด อยู่ไป เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เข้า หลายเดือนแล้วเด้ ก็โทรมาบ้าน โทรมาหาลูก เป็นปกติดี แต่คนที่ทำงานเนี่ย ดันเป็นเพื่อนกับเมียทางเฟซ อิหยังจั่งใดบ่ฮู้จั่งซี้นะ แล้วเขาก็ทักมา ถามว่า แล้วก็มีรูปส่งมาว่า นี่แม่นผัวเจ้าบ่ อิหยังจั่งซี้นะ แม่นผัวเจ้าบ่ เขาก็ว่าเนาะ เพราะว่าเขาเห็นรูปโปรไฟล์ เพราะว่าเมียเนี่ยใส่รูปโปรไฟล์เป็นรูปครอบครัว พอเขาเห็นรูปครอบครัวที่มีหน้าตาผัว แล้วก็เมีย แล้วก็มีลูก เป็นรูปครอบครัวเนาะ เขาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ เอ้า คือมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ มันแบบว่าเขาก็เลยสงสัยจั่งซี้นะ สงสัย แล้วเขาก็ถามว่าคนเนี้ยเป็นผัวเจ้าบ่ เมียก็ว่าแม่น เพิ่นทำงานอยู่นำกันนี่แหละ ก็คุยกันไปเนาะว่าทำงานอยู่นำกันนี่แหละ อ้าว แต่ว่าอยู่นี่ลาวก็มีเมียอยู่อีกคนเด้ ก็อยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คือสิว่าเป็นผัวกับเจ้าจั่งซี้นะ ผู้หญิงคนนี้ก็มีจุดประสงค์อิหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าทักมาคุยแบบนี้ แล้วก็มีรูปภาพต่างๆ นานา อย่างเช่นว่าตอนที่ผัวอยู่ด้วยกันกับผู้หญิงคนใหม่ เคยแบบว่าอยู่ห้องพัก ห้องเดียวกัน อิหยังแบบนั้น ทุกอย่างมันชัดเจนหมดเลย เมียได้เห็นเนาะ เมียก็คือแบบว่าสงสัยว่า บ้า มันเป็นจั่งใด มันเป็นอย่างที่เขาเว้าบ่ หรือว่าเขาใส่ร้าย หรือว่าเป็นรูปที่แบบว่า คือแบบว่ากับเพื่อนกับหยัง แต่ว่าคือสิอยู่ในห้องอิหยังนำกันจั่งซี้นะ บางทีก็ไปปาร์ตี้จั่งซี้ คือหมายถึงว่าคนนี้เขาไปอยู่ในห้อง แล้วก็อยู่ มันก็กำลังสังสรรค์กันอยู่จั่งซี้ ก็ถ่ายรูปถ่ายหยังมา เป็นรูปคู่ เมียกังวลใจอย่างหนัก แล้วก็สงสัยอย่างมาก ก็เลยขอพิกัดหรือที่ทำงานหรือโรงงานตรงเนี้ย จากคนที่ทักมาเนี่ย ว่าอยู่ตรงไหน สิไปได้จั่งใดถึงสิไปถืก ถ้าจะไปจั่งซี้เนาะ เพื่อนคนนั้นให้รายละเอียดมาครบถ้วน ก็ถามว่า แล้วเป็นอิหยังกับผู้หญิงคนนี้ คนที่อยู่กับผัวเนี่ย คือได้ทักมาหา คือได้ทักมาบอกเรื่องราวนี้นะ ก็ว่าเป็นคนรู้จักกัน ทำงานนำกันนี่แหละ เห็นรูปโปรไฟล์เจ้าแล้ว ก็แปลกใจว่า รูปคู่เนี่ย เห็นรูปครอบครัวเนาะ ผู้ชายคนนี้อยู่นำกันแล้ว ผู้ชายคนนี้คือไปอยู่อีกจั่งซี้นะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของผู้หญิงที่เป็นเมียใหม่ของผัว ด้วยความสงสัยเด้ บาดนี้ เมียก็ตามไป ตามไปเบิ่ง อยากจะเห็นว่า มันจริงบ่ ที่เขาทักมาบอก หรือว่าเขาใส่ร้าย ด้วยความสงสัยเนาะ ซึ่งแปลกใจ เพราะว่าอยู่กันมาหลายปี ผัวบ่คิดสิไปเฮ็ดงานไส แล้วจู่ๆ ก็ใจจดใจจ่อ อยากจะออกไปทำงาน มันก็แปลกใจอยู่ ซึ่งฐานะครอบครัวก็บ่ได้ว่าสิขาดๆเขินๆ ที่จะต้องแบบลำบากอิหยังเลยจั่งซี้ เมียก็เลยตัดสินใจ ตามไป ตามพิกัดที่เขาให้มา เดินทางไปแบบว่าเงียบๆ บ่ให้ไผฮู้ คือจะไปให้เห็นกับตา เขาบอกว่า วันนี้น่ะ ถ้ามาให้ตรงวันนี้จะเป็นวันหยุด ก็จะเห็นว่าผัวเนี่ยอยู่ในห้อง อยู่ห้องเซ่าห้องหยัง มันจะได้เจอกันจริงๆ จะได้เจอกันจั่งซี้นะ อาจจะได้มีโอกาสได้เจอกัน ในที่สุด เมียเดินทางไปถึงห้องพักของผัว ตามพิกัดรายละเอียดทุกอย่างที่เพื่อนคนนั้นให้มา ไปถึงคือวันหยุด มันเป็นวันหยุดงานเนาะ ก็ใช้ชีวิตปกติแล้ว ผัวกับเมียใหม่ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเมียเนี่ย จะไปฮอดที่ ทำงาน ห้องพักที่ตัวเองอยู่ ก็ใช้ชีวิตปกติ อยู่กันในแต่ละวันนั่นล่ะ พอรถจอดปั๊บ ผัวน่ะก็นั่งอยู่หน้าห้อง ก็คือว่า เมียคนใหม่เนี่ยก็ยกแนวกินมา กำลังจะกินข้าว ยกแนวกินแนวหยังมาก็นั่ง กำลังจะกินข้าว กำลังเริ่มลงมือนั่นแหละ เมียก็ลงจากรถพอดี ลงจากรถมาก็มาเจอจ๊ะเอ๋กัน ผัวนี่ช้อนหลุดมือเลย ความตกใจ ว่า อ้าว มาได้จั่งใด บ่คิดบ่ฝัน เพราะว่ามาเฮ็ดงานก็บ่เคยบอกเด้ว่าสิมาเฮ็ดอยู่ไส อยู่ตรงไหน อีหยังจั่งใด บอกแค่ว่าจะมาเฮ็ดงาน เพื่อนหาให้ เมียก็บ่ได้ซอกแซกถาม ถึงขนาดกับช้อนหลุดมือ เมียก็เดินเข้าใส่เลย ว่า โอ้ ดูมีความสุขกันดีเนาะ บ่คิดบ่ฝันเลยว่าชีวิตเจ้าสิมีความสุขดีขนาดนี้ นี่บ่เหตุผลที่เจ้าอยากออกจากบ้านมาทำงาน เหตุผลต่างๆนานาที่เจ้าหามาอ้าง เพราะแบบนี้นี่เอง ข้อยเข้าใจชัดเจนแล้ว เมียก็บอกว่า ข้อยเข้าใจชัดเจนแล้ว ขนาดคนที่อยู่นำกันหลายปีเนาะ มีลูกนำกันแล้ว ก็ยังบ่สามารถที่จะแบบว่า บ่สามารถที่จะเดาใจได้เลยว่า ผัวนี่คิดอิหยังอยู่ ถึงได้ออกมาจากบ้านแบบนี้ ถึงอยากจะมาเฮ็ดงาน เหตุผลต่างๆนานา แต่สุดท้ายเมียก็ฮู้แล้วว่า โอ้ นี่บ่คือเหตุผล เพราะอยากจะมาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ เพราะว่ามาทำงานนำกันเนาะ คนที่หางานให้ก็เป็นเมียคนใหม่นี่แหละ แล้วทีนี้เมียว่า เก็บเสื้อผ้า กลับเมือคุยมาตกลงกันก่อน สิเอาจั่งใดค่อยว่ากันใหม่ คือจะต้องกลับมาเคลียร์กันก่อน เอาให้แน่นอน แล้วคือถ้าว่าสิเดินหน้าต่อ ก็ต้องไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อย เซ็นใบหย่าก่อน เมียว่าเนาะ เมียบอกว่าแบบนี้ แล้วผู้หญิงคนใหม่เนี่ยก็ตกใจว่า เอ้า มันเรื่องอิหยังกัน เพราะว่าผัวนี่ก็บอกว่า ข้อยโสด ข้อยบ่มีไผ ก็บ่ยืนยันว่าตัวเองโสด ที่ได้มาอยู่นำเขา สิมองว่าเขาแย่งบ่ เขาแย่งผัวเจ้าของบ่ มันก็บ่แม่นเด้ เพราะว่าผัวน่ะหลอกเขานั่นแหละ แล้วทีนี้เมียให้โอกาสว่า ให้โอกาส 10 นาที เก็บเสื้อผ้า ถ้าบ่กลับ ก็คือว่า จะต้องเป็นเรื่องกันอย่างหนักเลย คือเมียเนี่ยจะเอาเรื่องทั้งคนใหม่ จะเอาทั้งเรื่องทั้งผู้หญิงคนใหม่ แล้วก็เอาเรื่องทั้งผัว เอาง่ายๆซะ ผัวก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ พอเมียบอกว่า ทางนี้เจ้าต้อง คือก็ย้านว่าคนใหม่เนี่ย มีเรื่องมีราว ย้านเมียเนี่ย เอาเรื่อง ก็ไปเก็บเสื้อผ้าตามเมียกลับไป เพื่อจะไปเคลียร์กัน ไป ถ้าจะเลิก ก็เฮ็ดให้มันถูกต้อง เมียก็บอกแบบนี้เนาะ กลับไปบ้าน ชาวบ้านก็ว่า อ้าว คือได้มานำกัน คือได้มานำกัน คือไปพ้อกันจั่งซี้นะ ชาวบ้านเขาก็แปลกใจเนาะ พอไปถึง ก็เจรจาคุยกันแล้วว่า เออ สิเอาจั่งใด สิไปต่อ สิหยุดทางนั้น หรือสิเลิกกับทางนี้ เอาให้มันแน่ๆ เมียก็ว่าถ้าเลิกก็ไปเซ็นใบหย่าให้มันเรียบร้อย แล้วก็ทรัพย์สินทุกอย่างที่หามานำกันเนี่ย จะต้องเป็นของเมีย เมียก็เรียกร้องแบบนี้เนาะ เมียเรียกร้องแบบนี้ ทุกอย่าง แล้วก็ลูก เมียก็จะ เอาไว้ทั้งหมด คือว่าให้ผัวไปแต่ตัว ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัว เมียบอกแบบนี้ ผัวก็ว่า เออ ผัวก็ตกลง คือเอาง่ายๆว่า คนจะไปอะนะ เออ คนจะไปก็คือตกลง เอาใจได้ก็เอา ไปแต่ตัวก็ไป มั่นใจแล้ว ลักษณะว่า เออ มั่นใจแล้ว ข้อยตั้งใจแล้ว มาตั้งแต่เริ่ม แล้วตั้งแต่ต้นเนาะ พอตกลง จัดการทุกอย่างเรียบร้อย ก็เดินทางกลับไปหาเมียอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ที่ทำงานกัน พอไปถึง คนนั้นก็บอกว่า บ่เอา อ้าว คือตอนที่จะออกมาก็บ่ได้คุย บ่ได้ตกลงอิหยังกันเนาะ คือรีบ เมียให้เวลาแค่ 10 นาทีเก็บของอย่างด่วน ผัวก็ก้มหน้าก้มตาเก็บเอาของ เดินทางกลับไปกับเมีย แล้วก็บ่ได้คุย บ่ได้ตกลง บ่ได้เว้าอิหยังกันจั่งซี้กับคนใหม่ พอกลับมา เขาว่า เออ เมียว่า เออ บ่เอา เพราะว่าเขาก็เสียใจว่า เออ ผัวเนี่ย เจ้าตั๋วข้อยเด้ เจ้าก็มาหลอกข้อยว่า เออ เจ้านี่โสด บ่มีครอบครัว แต่เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ เป็นหยังคือต้องหลอกจั่งซี้นะ เขาก็บ่พอใจจั่งซี้เนาะ อีกฝ่ายหนึ่งก็บ่พอใจว่า เออ ผัวนี่มาหลอก มาตั๋วจั่งซี้ ทางนี้ก็ปฏิเสธบ่เอา เลิกคือกัน สิไปไสก็ไป คนใหม่ว่า เออ สิไปไสก็ไป ข้อยรับบ่ได้ พอวันข้างหน้า เจ้าเคยถิ่มครอบครัว แม้กระทั่งลูก เคยสร้างฐานะครอบครัวมานำกันเนี่ย ตั้งหลายปี เจ้ายังถิ่มมาอยู่กับข้อยได้ แล้วถ้าวันหนึ่งอะ วันหนึ่งเจ้าเจอคนใหม่แล้ว เจ้าสิบ่ถิ่มข้อยหนีอีกบ่ เขาก็ว่า เออ เมียคนใหม่ก็ว่า บอกแบบนี้ แล้วทีนี้ สุดท้าย เมียคนแรกก็บ่เอา คนใหม่ก็บ่เอา เมียก็ไล่หนี ว่าสิไปอยู่ไสก็ไป แล้วงาน เจ้านายเขาก็บ่เอา เขาก็ไล่ออก อาจจะเป็นเพราะเมียไปบอกหรือว่าอิหยังจั่งใดหรือเปล่า เมียคนใหม่น่ะ คือที่ทำงานเขาก็บ่รับอีกแล้ว เออ เขาไล่ออก แล้วเมียก็บ่ให้อยู่นำ เมียก็ไล่หนี สรุปเมียทั้งสองคน เขาถิ่มหมดทั้งสอง เป็นหมาหัวเน่า แล้วทีนี้ก็ไปตามยถากรรมตัวเองอะ เออ เพราะว่าบ่มีไผเอาแล้วจั่งซี้นะ สิกลับไปหาเมียเก่าก็บ่ได้แล้วเด้ เพราะว่าก็เลิกรากันอย่างถูกต้องแล้วจั่งซี้นะ ก็หวังว่า เออ พอจบทางฝ่ายนั้นแล้ว ก็สิกลับมาหาคนใหม่ได้ อยู่นำกันได้ปกติ บัดทีนี้บ่คิดว่าเขาจะปฏิเสธจั่งซี้ บ่คิดว่าเขาจะเลิกคือกันจั่งซี้นะ สรุปกลายเป็นหมาหัวเน่า บ่มีไผเอาสุดท้าย นั่นแล้ว จับปลาสองมือ ลักษณะจับปลาสองมือ สุดท้ายบ่ได้หยังจักอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าเฮ็ดบ่ดีกับเมีย หลอกเมียตัวเองแบบนั้นแบบนี้ จนได้มามีคนใหม่อยู่กันจั่งซี้นะ อาจจะเป็นกรรมบ่ที่เฮ็ดเนาะ ก็มีหลายเหตุผลอยู่เด้ เรื่องราวนี้ก็จะมีที่มาประมาณนี้นะคะ ดูว่าคลิปหน้าผู้สิมีเรื่องราวหยังมาเล่าให้ฟังอีก รอติดตามคลิปต่อไป จะมีเรื่องราวใหม่ๆ มาเล่าหรือว่ามาสร้างสรรค์ให้เอฟซีได้รับชมอยู่ตลอดเวลานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูว่าผู้สิมีเรื่องราวหยังมาเล่าให้ฟังอีกเนาะนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ